Kwa maloŵe ga Mtumiki sallallahu alaihi wasallam: wa in istaqa'a falyaqdi, ni naga achiditapikasyaga, falyaqdi, basi adipe saumu jadili kudya. Tayyib, kuditapikasya kwa matalaga gadi gosi. Pana ŵandu ŵakulapasilaga mnope pandaŵi jadaku pangakanaga yakudya pakuŵa kwakuti idi halali. Sano musi kutana mundu kwenda mwatabu saumu jila kujuna kusausya kwa digongo nsakuŵa matumbo kugumbele ni kwinjila yala yao munkamwa kuti agungule yaidi mmatumbo umo. Mutundu wakuditapikasya tayali kwamba kuditapikasya saumu jo ni jonasiche. Kapena pa ulo kusyoŵelela ni kwinama pa chimbusi kuti apikane kununga. Pele nawe pakutapika basi ŵalakwewo aditapikasisye. Tayyib, falyaqdi, basi adipe saumu jadili kujila kwedyo.